Kalaallit ilisimasassarsiornernut peqataasartut immikkoortut arfineq-aappaat. Ullumikkut sammineqassaaq Suersaq. 1800-kkunni ilisimasassarsiornernut peqataasartoq Suersaq kalaaleq atuakkiortoq siullerpaaq nunarsuarmilu nalimini tusaamasaq pillugu itsarnisarsiooq Pauline Knudsen peqatigalugu Malinannguaq Markussen Mølgaardip aallakaatitassiaa. Ullumikkut kalaallit ilisimasassarsiornermut peqataasartut sammillugit aallakaatitsinitsinni aamma angut assorsuaq pissanganartoq aammalu suliarpassuaqarsimasoq sammisussaavarput, taannalu ilisaritilaartuugukku illit Pauline, kinaana? Tassa ullumi sammisassarput Hans Henrikimik ateqarpoq, kalaallisullu Suersamik taaneqartarluni. Qeqertarsuatsiarmiuvoq imaluunniit Akunnaarmiuvoq 1834 inunngorsimasoq. Taanna tallimariarluni Avannaarsuanut ilisimasassarsiortunut imaluunniit angalasunut ilaasarnikuuvoq. Takuat taamanersuaq tassa 1830-kkunni inuusimariarami Qeqertarsuatsiarmiuulluni maani Nuup kujataani. Alliartornikuuvoq Akunnaani Qeqertarsuatsiaat eqqaani qallunaat qatanngutigiinniaqarfimmi peroriartorsimavoq. Angutaa tassani ikiortaasimavoq asimioqarfinni naalagiartitsiartortarluni, taavalu arnaa qullinik paarsisuusimavoq oqaluffimmi. Tassa arnaa Qeqertarsuatsiarmiunngilaq, arnaa qavanngarnisaavoq Alluitsuminngaanniit aallaaveqarpoq, taavalu Suersap angutaa Benjamin uigilersimallugu. Ilimagineqarpoq taanna arnaa uiarnerussasoq, tassa tunumiuusimagunarpoq. Takuat Ernestina, taamatut allassimavoq atii. Suu. Taava tassani qatanngutigiinniani peroriartorsimagami immaqa tassa taamaammat allassinnaasimavoq, atuarsinnaalluni. Suu, tassa allassinnaalluni atuarsinnaavoq, kisianni aamma tassa piniartutut ilinniartinneqarsimavoq. Inuusuttuaranngorluni immaqa 18-inik ukioqarluni angutaa toqusimavoq. Taava aappaaguani ilisimasassarsiortoq Elisha Kent Kane Qeqertarsuatsiaanut tikissimavoq kalaallimik ilisimasassarsiornermut peqataasussamik ujarlerluni. Taava Suersaq piukkunneqarsimagami aperineqarsimavoq, taavalu ingerlaannaq piumasimalluni. Taava misilissimavaat qanoq piginnaaneqartiginersoq, tassa taava Suersap isiginnaartissimavai qajaminngaanniit miteq nuersimallugu, tassa timmiarniummik pisarisimallugu. Taanna takoreeramikku taava akuerisimavaat ilaasinnaasoq. Suersaq Hans Henrik N.H. Fransenip allaaserisimavaa, taannalu tigulaariffigissavarput, ilaatigullu ima allassimavoq. Juulip aallaqqaataani 1853 Amerikamioq Elisha Kane Qeqertarsuatsiaanut pivoq umiarsuarminik Advancemik. Tassa ilisimasassarsiortoq tammaaneqartoq Franklin ujarlugu. Hans Henrik ilaaqquneqarami akuersivoq, Kanelu avannamut aallarpoq. Upernaviup eqqaani qallunaaq siulittaasoq Carl Petersen umiarsuarmut ikivoq. Inglefield Landip tungaanut ingerlapput, umiarsuarlu ukiivissarsivoq. Taava sumunnarsimasunukua? Tassa Avannaarsuanut kingullermik aamma eqqaavarput sullualukkut aqqut taamani Europamiunik, kitaamiunik nassaariniarneqarnikuusoq, tassami nassaariniarneqarnera ingerlanneqarpoq. Taamanilu tuluk Franklin 140 sinnerlugit inuit ilagalugit tassani ujarlerlutik tammarnikuupput. Una aamma ilisimasassarsiorneq Elisha Kent Kanep imaluunniit ujaasineq Elisha Kent Kanep peqataaffigisaa imaluunniit aqutaa, tassa aamma Franklinimik ujarlerneruvoq. Taanna ukiut tulleriit tuluit ujarlertitsisimapput, kisiannili ujaasinerat iluatsinngimmat, naalagaaffiup aningaasalersorumajunnaarsimavaa taamatut ujaasineq. Taavalu Franklinip uillarnerata nuliata ikiortissarsiorluni Amerikkarmiunik aningaasaatilinnik iluaqutserluni tassa una ujaasineq pilersissimavaa Elisha Kent Kanep siuttuuffigisaa. Tassa taamanikkut taanna Franklini tikinngitsoorsimavoq taamatut ilisimasassarsioraluarluni, taamaalilluni ujarneqarnerani Suersaq tassani ilisimasassarsiornermi siullermeersumi imaluunniit ujaasinermi peqataalluni aallarpoq, tassa avannamut. Tassanilu ingerlaarnerat aamma immikkut oqaluttuassartaqarsimavoq. Aammalu Avanersuarmiuni naapitsisimalluni tassani. Suersaq inuusuttunnguulluni taamanikkut 19-inik ukioqarluni ikiortiserineqarpoq tassunga angalanissamut. Imatorsuaq misilittagaqanngilaq. Piniartaleqqammerpoq, angusaleqqammerluni. Misilittagai taamatut amigaateqarput, taavalu aamma avannamukaarnerminni aqqutaani Ilulissaniunnguatsiarpoq qimminik, qimuttussaminnik pisisimapput. Suersaq taamanikkut aamma tassami avannaarsuaniinnikuunngilaq, qimussernikuunngilaq, taamaattumik misilittagai killeqarput. Kisianni tassa avannaarsuanut ilagivaat aamma iluaqutaavoq, piniartigivaat, puisinniartarpoq sikumi. Kisianni tassa inuppaalussuupput tassani umiarsuarmi. Misilittagakinninillu immaqa aamma Suersaq peqqutigalugu perlimoortarlutik pisimapput ukiukkut. Sikumi Avanersuup avannaani, Iita eqqaani ukiigamik, sukulupoorlutillu ilai nappaalasimapput. Kisianni taava Avanersuarmiut Suersap nanigamigit angalallutik ujarlugit nalunnginnamigit taavaniittut Avanersuarmiut naluneqannginnamik, taamaattumik Avanersuarmiut naapikkamikkit ukiungaatsiareersoq. Taamaasillutik annapput. Immaqa Avanersuarmiut naapissimanngikkaluarunikkit taama iluatsissimatiginavianngikkaluarput. Tassa aamma soorlu ippigiutigeqqaarsimagaa taarsisarnera. Suu, tassa tujormisimaqaaq. Kaperlak sungiusimannginnamiuk. Ullut qaammassaarmata nikallorsimavoq. Isumaqarsimalluni tassa immaqa upperisani aallaavigalugit upperluartuugami immaqa silarsuup killissaa tassani tikilersoq taamatut eqqarsarsimavoq. Kisianni tassa qaammaqqimmat qimmassimavoq, taavalu Avanersuarmiut ilikkaramigit piniaqatigisalerlugit ilinniarfigalugillu, tassa aavernik piniartut sikusinaani ilagisarsimavai, taamaalillunilu angalaqatini neqissaanik pissarsissussimallugit. Tassa oqartoqarsinnaavoq taamaalilluni aamma perlernissaraluanit annaassimavai taakku angalaqatini. Suu, Avanersuarmiut inughuit peqatigalugit taamatut annaassimavaat. Tassa aamma immaqa aamma Avanersuarmiunut attaveqalernerannut peqqutaalluinnarpoq Suersap peqataanera, taava oqaluussinnaagamigit taavalu aamma Avanersuarmiut Suersaq ersiginnginnamikku attaviginissaa, attavigisinnaallugu paasisinnaallugu paasigamikku tassa nujuarpallaarunnaarsimapput taavalu ikiuutaalerlutik tassunga aamma ujaasinermut. Kisianni tassa anguniagartik angunngilaat. Kisianni una tassunga angalanermi nalunaatigivaat avannarpasinnerpaamut tassani pipput allorniusaq sanimukartoq 83,4 sinnerlugu killiffigivaat. Tassa avannarpasinnerpaamut apuullutik siornatigut Kitaamiunut taama avannarpasitsigisumik tikittoqarnikuunngilaq. Ajornaqaaq, tassa rekordiliisimavoq aamma Suersaq taamaalilluni. Ja, tassa tassani siullermik rekordiliivoq, kingusinnerusukkut aamma suli avannarpasinnerusumut pivoq allamik ilisimasassarsiornermi peqataanermini. Takuat ajornaqaaq aamma ukioq taanna ukiinerminni soorunami misigisat assigiinngitsorpassuit aqqusaartorsimavaat. Aammalu una umiarsuup naalagaa soorlu sukangakujussimasoq inuk. Suu tassa malunnarpoq Suersaq arlaleriarluni tujormisartoq taamatut angalasarnermini, uani aamma siullermik angalanermini tujormivoq. Qallunaamik ilaqarput, taanna qallunaaq Carl Petersen aamma kalaallisut oqalussinnaavoq. Taanna iluaqutigalugu angalaqatini paasisinnaavai, suleqatigisinnaavai taanna aqqutigalugu. Soorunami aamma immaqa tuluttut nammineq ilikkariartuaarpoq tassani angalanermi siullermi. Kisianni tassa taamanikkut ileqqut atorlugit qulaaninngaanniit naalakkiisoqartarpoq taavalu qanoq ammut ingerlaarlutik ilaa soorlu sulisut tulleriiaapput taamatut una Suersaq ilinniagaqanngilaq tuluttut oqalussinnaanani kisianni malunnarpoq Elisha Kent Kanep ajunngitsorsuarmik pigaa imminullu immikkut pillugu taamaattumik umiarsuarmi nalinginnaasumik inuttaasut singagisarsimagunarpaat taamaalillutillu aamma ikkatigisarsimagunarlugu salloqittartarlugu. Soorlu ataasiarlutik salloqittarsimavaat tassa aqaguani ullaakkut pillarneqassasoq namminerlu paatsuungasorujussuulluni soorlu taamatut pineqassasoraluni kisianni sunaaffa tassa ikkatigineqarluni. Taamaalilluni malunnarpoq tujormisarsimasoq aamma ukua taamani pillaaneq atugaagami timikkut anniartitaalluni pillagaaneq. Taanna ersigisorujussuusimavaa. Kisianni paasisakka malillugit taamatut pineqarsimanngilaq aamma ajortuliorneranik ersittoqanngilaq, saqqummertoqanngilaq, allaatiginnittut assigiinngitsuupput, angalasut pisortaannaat nalunaarusiortarput kisianni aamma ilaasut allat allaaserinninnikuupput tamakkuninnga malunnartoqanngilaq Suersap unioqqutitsilluni iliorsimaneranik. Aamma soorlu ileqqorissaarnissaq immaqa tassani qatanngutigiinniani peroriartornermini suut ileqqut pitsaasuunersut ilaa tassami. Immaqa inuttaanut iserluarsimasut soorlu ilaatigut aamma oqaatigineqartoq. Suu tassa taamaappoq, qatanngutigiinniat aamma sukangasorujussuarmik ingerlatsipput malittarisassarpassuit taavalu upperluarniarneq tassa ingerlanneqarluni taamaattumik qanoq maniguunneq, ileqqorissaarneq aamma tassa taakkunannga pissarsiarisimassavaa. Aamma tassani immaqa angalanermi arlaatigut tassami atugarliorsimagamik immaqa Upernavimmut ilaa ingerlaniarsimapput tassaniuna. Tassa ujaasinertut iluatsinngimmat taavalu periarfissaqalermat sikkussaagamik ukiumi taavalu upernaqqimmat kujammut aallarsimapput. Tassani Suersap Avanersuarmiut inughuit ilikkarsimavai nuannaralugillu tassa arlaleriarluni unnersiutigisarpai aali upernalersoq pissaqarluartut nerisassaatinik ulikkaartut inuit asannittut inussiarnersut ikiuimatuut unnersiutigisorujussuuai. Immaqa tamanna peqqutaasimalluni kujammukarnissani soqutigisimanngilaa. Kane qinnuigisimavaa Avanersuarmiiginnarusulluni. Tassa qimataasimavoq. Tassalu tassani inooqataalerluni. Suu Avanersuarmiuni tassa ukiut tallimat inooqataavoq. Aamma Avanersuarmiumik nuliarpoq. Taamaalilluni peqataaqqaarami taamatut unikkallarluni imaluunniit nuliarluni, Avanersuarmiikkallarsimavoq. Tassaniuna aamma inooqataareerluni taava aamma 1800 qeqqata qaangilaarnerani aamma peqataaqqissimasoq. Tassa Avanersuarmiinnermini, Avanersuarmiuni tassa paasitittarsimavaa angerlarserluni soorunami aamma angerlarsertarsimavoq kujammut, ilaquttani qimaannarnikuugamigit, kisiannilu aamma nuliarnikuulluni tassa Avanersuarmiu Meqqu nuliarilersimavaa panissaarsimallutillu. Taamaalilluni tusaamavaa aamma Avanersuarmiinnermini ilisimasassarsiortut Innaanganermut takusarsimagaluaraanni. Kisianni allamiissimagami taakku ilagisimanngilai. Kisianni oqaasitsisimapput tassa Suersaq ilaarusukkuni taamatut angalasunut taava Innaanganermut nunaseqqullugu taavalu upernarnerani umiarsuit tikinnissaat alapernaattaqqullugit, tassa taamaaliorsimavoq. Taavalu 1860-imi Elisha Kent Kanep ujaasinerani peqataasimasoq Hayes, taamani nakorsaasoq angalanermi nammineq katersisimavoq avannaarsuani ilisimasassarsiorniarluni, tassa Hayesi ujaasinani kisianni taamani ilimaneqarsimagami avannaarsuani qalasersuup missaani imaqartoq, tassami sikoqanngitsumik imaqartoq, taanna nassaarerusullugu taanna ilisimasassarsiorsimavoq, tassalu 1860-imi Suersaq ikitissimallugu tassani ilisimasassarsiornermut peqataatinniarlugu. Tassani Suersap piumasarisimavaa ilaquttat ilagissallugit. Tassa nuliani paninilu ilagisimavai. Tassa qimakkusussimanngilai. Taannalu ilaaterusukkamikku pinngitsooratik immaqa tassa akuerisariaqarsimavaat nulialu panialu ilaasimallutik. Suu, taamaappoq. Aamma tassani imaannaanngitsuni soorlu misigisaqarsimasoq oqittuinnaanngitsuni. Suu, tassani inuit marluk ajunaapput, tassa kalaaleqataa Piitaq. Taavalu aamma Elisha Kent Kanep ilisimasassarsiornerani imaluunniit ujaasinerani peqataasimasoq Sonntag aamma toquvoq. Taakkua peerunneri assut Suersamut tujormisitsisimapput. Taanna Piitaq kalaaleqataa piniartutut aamma kitaaninngaanniit pisoq ilaasimasoq tujormisarsimagami aamma umiarsuarmi. Taamaalluni tammarsimavoq. Ualit ilaanni suli taarsisalinngitsoq umiarsuarminngaanniit niusimavoq, niuneqartoq takuneqarsimavoq, taavalu tassa utinngitsoorluni unnukkut takkutinngimmat ujaraluarlugu, ullut tulleriit ujaraluarlugu nanineqanngitsoorsimavoq. Ilimagineqarpoq, Suersap nuliata Meqqup paasisimavaa nikallungalluni umiarsuaq qimassimagaa taavalu ilimagineqarluni qivissimasoq. Tassa taamatut umiarsuarmi inuuniapiloorlutik aammalu ukiillutik pisarnerminni oqittuinnarni atugaqartarsimanngillat. Aammalu taanna Sonntag eqqaasat aamma taamaalilluni aamma angalatilluni sikukkut nakkarluni ajunaarsimasoq. Suu, tassa avannamut angalaarlutik Sonntagilu qimussimik angalaarlutik qaanngukkut nakkarsimavoq. Taavalu Suersap annaanniarsaralugu qaqissimavaa, pilluni tiningasimagami taava qaqinniarnera imaannaasimannginnami sivisulaangaatsiartumik imaaniissimavoq issittorsuarmi. Kisianni qaqissimavaa taavalu umiarsuaq ungasikkamikku tassami avannamut angalaarlutik illuikkami unnuitissimavaa, tassa illuaraq nalunngisani anguniarsimagaluarpaa kisianni anorliussaagamik persersorsuanngorluni apuussinnaanatik illuikkiorsimavoq tassanilu unnuakkut toqusimalluni Sonntag qiulluni. Taavalu aamma Suersaq nammineq iliuuseqanngikkuni qiusussaagami taamaattumik Sonntag illuikkiamut, illuikkiaq matulluariarlugu qimassimavaa. Taavalu umiarsuarmut apuukkami tassa nalunaarutigisariaqarsimallugu Sonntag toqusimasoq. Taakkua pisut marluk pasineqaatissutigisarpai Suersap, arlalitsigut taanna eqqaaneqarpoq. Aamma uani ilisimasassarsiornerup kingorna Suersaq Upernavimmut niuvoq, kujammut ilaavoq, taavalu Upernavimmut niupput ilaquttanilu. Upernavimmi pigamik nunamut niutinnani taava niuertoqarfimmi pisortat umiarsuarmi ikitinneqarsimapput, taavalu tassani apersorneqarsimavoq Sonntagip toquneranut qanoq pisoqarsimanersoq, tassa pasilliuteqartoqarsimammat toquneranut pisuusimasinnaaneranik imaluunniit naammattumik ikiuisimannginneranik. Tassa ilaasa pasisaramikku suli Sonntag anernerinngitsoq qimassimagaa. Kisianni naluarput taamaattoqarnersoq, kisianni taamaasiorsimappat taava imminut annanniarluni qimassimassavaa nammineq. Uninngaannaraluaruni aamma qiusussaasimagaluarami. Kisianni tassani Upernavimmi niuertoqarfimmi pisortap akuerisimavaa Upernavimmi niusinnaasoq, taavalu aamma umiarsuarmeeqataasa allat tapersersorsimavaat tassani paasiniaavigineqarmat taakku toqusimasut pillugit, taamaalilluni aamma pisuutitaanngilaq. Ilaatigullu ima allaaserineqarsimavoq. Hans Henrik ilaquttanilu Aappilattumi najugaqarput ukiuni 1861-imiit 64-imut, tamatumallu kingorna Upernavimmi 64-iminngaanniit 65-imut. Kingittumiipput 1865-imiit 66-imut, tassanilu ajoqiuvoq. Tassanngaanniillu Kangersuatsiamut nuupput, tassanilu Den Kongelige Grønlandske Handelimi naalagaaffimmi umiartortunngorluni. Paniat Augustine januaarip aqqarnanni 1863-imi kuisippoq. Aappariillu marlussunnik meerartaaqqipput. Upernaviup pigisaaniittut kingulliit kuisipput juulip 24-ani 1864-imi. Ulloriaq 60-it missaani ukioqarluni kuisikkami ateqalerpoq Martin Krag. Nulialu Mequ kuisikkami ateqalerpoq Birgitte Judithe. Hans Henrik tassa Suersaq aamma Birgitte Judithe ukiup taanna oktobarip 27-ani Upernaviup oqaluffiani katipput. Taava tassani 1861-imi Upernavimmi niuvoq, Upernavimmilu najugaqarluni ukiorpaalussuarni. Tassa Aappilattumiissimapput aamma. Taavalu aamma soorlu ajoqiusimasoq Kingittumi. Suu, tassa Aappilattumi niuertoqarfimmi sulisimavoq. Taava Kingittumi aamma ilinniartitsisuusimavoq. Taavalu aamma Kangersuatsiami niuertoqarfimmi sulisimalluni. Tassa taamaalilluni Upernavimmi aamma nunaqarsimavoq. Tassanilu aamma kuisissimallutik nulia, panialu. Suu, tassa Suersap kuisimanngitsoq taanna Avanersuarmi nuliartaarisimavaa panissaarsimallutik taavaniinnerminni. Tassa Upernavimmi pigamik, palasilimmut pigamik, kuisissimapput taakku taavalu aamma katillutik. Aa, palasimut taamaalillutik katillutik. Nuliartaarluni. Taava tassa Upernavimmiiginnanngillat. Aamma allamut ilisimasassarsiornermut aamma peqataaqqusaasimavoq. Tassa 1871-imi ilisimasassarsiortoq Hall Kangersuatsianut apuussimavoq. Tassa taamanikkut apersuiartusaamasimagamiuk Hans Henrik imaluunniit Suersaq Kangersuatsiamiittoq. Taamanikkut Suersaq tusaamasaasimavoq ila avannaarsuanut Issittumut angalasartunik tusaamasaalersimavoq tatiginartutut, Issittumi inuuniallaqqittutut, piniallaqqittutut taamaattumik piumasaasimavoq tamakkununnga angalasartunut. Tassalu Hallip 1871-imi ilaserisimavaa. Tassa Amerikamiu aamma taanna, Charles Francis Hall. Suu. Taanna ilisimasassarsiorluni angalasoq. Tassa. Taamanikkut aamma qalasersuaq avannarleq tikinniarneqarsimavoq tikinnissaa nunat akornanni soorlu unammissutitut pilersimavoq. Naalagaaffiit immaqa pissaaneqarniaqqusaannerminni itapullugu tassa qalasersuarmut tikeqqaarnissaq taanna unammissutigisimavaat. Taamanikkut tuluit arlaleriarlutik misileraasarput, taava aamma Amerikkarmiut peqataarusulersimapput, taamaalillunilu Halli aamma tassunga tikiunniarnermut qalasersuarmut ilanngussimalluni. Taannalu angalaneq aamma imaannaanngitsorujussuusimavoq. Tassa taanna ukiuni marlunni sivisussuseqarpoq angalaneq, aamma tassani Suersap ilaqutani ilagivai. Tassani pingasunik meeraqalereersimavoq, Upernavimmiinnermini allani aamma marlunni meerartaarsimagami, taava nuliani ilagalugu qitornanilu peqataasimapput. Tassani aamma tassa rekordi qaangeqqippaat, suli avannarpasinnerulaartumut avannamut pisimapput, kisianni aamma tassani paasisimavaat qalasersuup tungaanut imarmik ammaannartumik, tassami sikunneq ajortumik peqanngilaq, paasivaat tassa sikusartuusoq. Tassalu aamma sikuut akimmiffigalugit avannamut ingerlariaqqissinnaanngillat. Tassa allorniusat sanimukartut 83,4 qaangilaarlugu avannamut pisimapput, tassa siullermik rekordi qaangerlugu. Kisianni tassa ukiinermini siullermi ilisimasassarsiorput angallavigivaat, aamma Akilineq tikillugu aamma angalasarput. Tassani aamma angalanermi immikkoorutaavoq Halli Issittumi siornatigut angalasarsimavoq Amerikap Issittuani. Taavalu tassani sungiussisimalluni. Taava aamma aappariit akilinermiut marluk ilagisimavai. Taamaalilluni akilinermiumik inummik aamma piniussisumik peqateqarsimavoq tassani. Taassuma aamma nuliani ilagisimavaa panitsillu. Taamaalillutik ilaqutariit marluk kalaallit inuit peqataallutik. Ilisimasassarsiornermi tassani avannarpaseqisoq anguneqarpoq ukiivissarsiortariaqarlutillu. Hall sakkutuullu naalagai aaqqiagiinngissuteqarput. 8. novembarili Hall sivikitsumik napparsimalluni toquvoq. Kingusinnerusukkut misissuinerit takutissimavaat aarsenik toqussutaasimasoq, kisiannili paasineqanngilaq kiap toqussimaneraa. Paati, taava ilisimasassarsiornermi naalagaat toqusimavoq. Suu, tassa paasisassarsiorlutik Suersarlu angalareerlutik ualikkut umiarsuarmi apuullutik unnukkut tusarsimavaa naalagartik Hall napparsimasorujussuanngorsimasoq. Tupigisimavaa tassa ullumi immaqa taama peqqitsigisoq tassanngaannaq napparsimalersimammat. Napparsimarujussuarlu taava aqaguani pitsannguumisimavoq. Tassami pitsanngoriartorsimavoq ullut tulleriit. Taavalu ajorteqqittarluni ullut tulleriit taamaalluni periarluni toqusimavoq. Tassa kingornatigut misissuinerit takutippaat. Tassa 1968-imiugunarpoq, tamakkuninnga misissuisartut Hallip timaa misissorsimavaat, ilivia Avanersuarmut ornillugu timaat misissorsimavaat, taavalu paasineqarsimavoq toqunartumik aarsenikimik toqquteqarsimasoq. Uani ilisimasassarsiornermi angalaqataasut nunanit assigiinngitsuninngaanneersuupput, tyskinik aamma ilaqarsimapput, tulunnik Amerikkarmiunik. Taamaattumik ilimagineqarpoq immaqa taakku nunat allamiut arlaasa Amerikkarmiut qalasersuarmut apuuteqqaarnissaat pinngitsoorniarlugu Halli toqussimagaat, tassami toqunartumik tunisimagaat, toquneranik kinguneqartumik. Takkua aamma tassa. Tassani soorlu aaqqiagiinngittoqartarsimarpasittoq, anga, tassani piffissaq taanna? Suu, tassa malunnarpoq umiarsuarmi imaluunniit ilisimasassarsiornerup iluani peqataasut imminnut akerleriittarsimapput, isumaqatigiinngittarsimapput. Uani aamma oqaluttuarineqarpoq suliluunniit Avanersuarmut pitinnatik, avannaarsuarmut pitinnatik, malugineqartarsimasut umiarsuarmi akerleriinneqartoqartarsimasoq. Imaannaasarsimanngeqaat taamanna umiarsuarmi angalaqatigiittarneri taamanikkut aammalu attaveqaatit imaaliallaannaq ima attaveqassinnaanatik ullumikkut. Suersaq akilinermiorlu Joe akuttunngitsunik piniariartarput neqinik nutaartugassanik pissarsiniarlutik. Qujanartumik ukiiviat uumasorpassuaqarpoq. Ullut ilaanni umimmaat qulingiluat pisaraat, ullualuillu qaangiuttut aamma qulingiluat allat pisaralugit. 1. juni umiatsiat immikkoortut marluk aallartinneqarput, taakkulu qalasersuaq avannarleq anguniartussaavaat. Kisianni angalasut angusaqarpallaaratik utiinnartariaqarsimapput. Tamanna ilutigalugu paasinarsivoq umiarsuaq putusimasoq, taamaammallu angerlamut aallartariaqalerlutik. Siku pisuulluni angerlamut ingerlaniarnerat ajornakusooqaaq. Ilaasullu umiarsuup kiveriataarsinnaanissaanut piareersimajuartariaqarlutik. Oktoberip qiteqqunnerani anorersuarmik nalaanneqarput uippallerlutillu atisat nerisassat umiatsiat allallu puttaarujussuarmut nioorarpaat. Suersaq Hans Henrik ilaquttanilu akilinermiullu Hanna Joeilu inuttallu ilaat puttaamiitillutik umiarsuarmiit avissaariasaarput. Taava tassa naggueqaterput taanna inuk, taavalu Suersaq taakkuusimapput nerisassanik isumaginnittartut, nerisat tassami piniarlutillu iluaqutaasimasupilussuupput. Suu, ingammik uani Hallip angalaqatiginerani pisaqartorujussuusimapput, tassa pernarluni aamma tassani Suersaq umimmannik takusimavoq. Tassalu aamma umimmappassuarnik pisaqartarsimalluni tuttunik aaverniartarsimavoq. Tassa Avanersuarmi ukiuni tallimani najugaqarsimanera tassani malunnarluarpoq, sungiussilluarsimavoq, taavalu aamma inoqataa taanna akilinermioq marluullutik pisarpassuaqarput. Tassani angalanerminni ukiipput, taavalu aappassaani ukiillutik kujammut aallarput. Taavani avannaarsuarmiinnerminni amigaateqanngillat, angalaqatitik pissaqartilluarpaat. Taavalu aamma Hallip toqunerata kingorna eqqaaneqarpoq aamma immikkut Suersaq tassani naalaganngortumut umiarsuarmut siunnersortaasimasoq ilisimasani tunngavigalugit qanoq iliornissamut aalajangeeqataasarsimasoq. Tassa arlaleriarlutik ajutuungajapput, umiarsuaat sikkussaaqqanermini kaanngartarlunilu sikunut kiggiussaasarlunilu pisarsimavoq, arlaleriarlutik ulorianartorsiorsimapput. Tassalu aamma pisoqarsimavoq anorersuarnerata, tassami anorersuarsiorsimapput. 1873-imi kujammut aallaramik innaanganeq qaangilaaginnarlugu anorersuarsiorsimapput. Taavalu umiarsuaq aamma kiggiussaalluni sikunut. Taamaasillutik aarlerileramikku, arlaleriarlutik aamma ukiinermini taamaalisimapput, umiarsuaq qimassimavaat. Taavalu taquassat allallu atortuussinnaasut sikumut aqqarlugit sillimaniarlutik umiarsuaq kivissagaluarpat eqqanaarsareerlutik. Tassa anorersuarmat, taamanikkut aamma aallarlutik taamatut aamma pisimapput. Suersaq inuillu taakku ilaqutariit akilinermiut sikumut niusimapput. Taavalu umiatsiat umiarsuup umiatsiaai marluk aamma sikumut niusimallugit. Taavalu aamma umiartortut aamma peqqumaatissanik sikumut ilioraasimapput anorersuartoq unnuakkut taartumi. Taamaalinerani umiarsuaq kaanngarsimavoq saavillunilu. Taamaasilluni inuit 19-it sikumiipput taavalu aamma arlalippassuit aqqaniliugunarput, umiarsuarmik saavigussaallutik taamaalilluni avissaarsimapput. Tassalu qatsormat, umiarsuaq tikissinnaajunnaarsimavaat. Iliuuseqartaraluarlutik iluatsissimanngilaat. Taamaalillutik sikumut, sikutarujussuarmut saavigussaallutik kujammut aallarsimapput. Sunaaffa tassa qaammaterpaalussuit tassaniittussaallutik. Suu. Taamaappoq. Tassa qaammatit tallimanngikkunik arfinillit sikup qaavani saavillutik kujammut ingerlasimapput. Assorsuaq inuuniallorissima tassani. Suu, tassa arlalippassuariarlutik navianartorsiorput. Tassani aamma oqaatigisariaqarpoq umiarsuarmi inuttat imatut pitsaanerpaatut oqaatigineqarsinnaannginnamik, tassa arlaleriarlutik periarfissaqarsimagaluarput nunamut qanillillutik, nunamut niusinnaaneranni, kisianni taakku umiarsuarmi inuttat qallunaat, sunaaffa kissaatigisimanngikkaat tamanna. Tassa kissaatigisimavaat sikumut saavillutik annannissartik. Tassa tusaamasimagamik nalunnginnamikku siornatigut taama pisoqarsimasoq taavalu siornatigut taamatut pisimasut akissarsiterujussuarneqarsimapput nersorniarneqarlutillu. Taamaattumik taakku umiarsuup inuttai appasinnerit immaqa taamatut akissarsisinnaanertik kissaatigalugu saavinnissartik kissaatigisimagunarpaat. Aamma sikumik saavigussaallutik kujammut ingerlaarnerminni tamakkua piginnaanini iluaqutigisorujussuuai, soorlu sikup qaavani illuikkiornissamik, illuikkiorlutik uumapput aamma piniussisarnini Avanersuarmiunut ilikkakkani iluaqutigalugit. Kisianni aamma tupinnartorujussuuvoq atugai tassani saavigussaanerminni arlaleriarlutik ajutuungajattarput siku najugaat aserortertarluni avissaartoortarlutik sikutanut allanut nuuttariaqartarlutik, ilaannikkut aamma sikumik minnernut angallaserluni siku avissaarsimagaangat allamut nuuttariaqartarlutik, taamaalilluni tupinnartorujussuuvoq taamatut inuit 19-it inoqatinilu akilinermiu marluullutik annaassisimanerat. Tassa inuuniapiloorsimapput taamanna kilometererpassuit tassa sikumik saavigussaallutik. Taamaappoq. Isorartussusaa imatut assersuunneqarsinnaavoq, soorlu Danmarkiminngaanniit Afrikap avannaata tungaanut takitigisoq saavigussaallutik ingerlaarfigivaat. Tassalu ilaannikkut ima ilungersunartorsiortartigisimapput siku mallinik qaararneqarluni, meeqqat allallu umiatsiamut ikillugit nammineq akilinermiorlu taanna angalaqatini mallinik qaarneqartarlutik, timaasa ilai, unnuarsuup ilaa immap iluaniittarlutik. Taamaattumik atugaat tupinnartorujussuusimapput imaannaanngitsuullutillu. Assut pissanganarsimavoq, ila aamma immikkut taanna sikumiissimanera oqaluttuassartaasimavoq. Tassanilu aamma imaannaanngitsunik misigisaqartarsimavoq. Tassami aamma ilisimaneqarami kalaallinik siullersaalluni atuakkiorsimasoq Hans Hendrik Suersaq, ilaa. Taamaappoq, tassa siullersaalluni atuakkiorpoq. 1875-imi Suersaq ilaqutani ilagalugit kisimiilluni avannaarsuanut ilaserineqaqqippoq, tassa Naresip qalasersuaq aamma naniniarlugu, tikinniarlugu, avannaarsuanukarami. Naarissip ilaserisimavaa, taamanikkut Upernavimmi najugaqartoq. Naarissip qalasersuaq avannarleq nassaariniarsimavaa iluatsinnani, iluatsinngilaq. Taavani ukeeriarlutik siku peqqutigalugu, silalu peqqutigalugu avannamut ingerlariaqqissinnaasimanngillat. Taamaattumik utersimapput. Taavalu uternermini kujammut ingerlanerminni anorersuaq peqqutigalugu Upernavimmut Hans Henrik Suersaq niuneqarsinnaanani, taamaattumik allatut ajornartumik Upernavik qaangiinnarlugu Qeqertarsuarnut niusimavaat. Taamaasillunilu taamani umiarsuit qaqutigoorallarmata Upernavimmut umiarsuaqareersimammat, Suersaq Qeqertarsuarni ukiisimavoq. Taava ukiinera iluatsillugu Qeqertarsuarni niuertup piumaffigisimavaa misigisani pillugit allaaserinneqqullugu. Taamaalilluni Suersaq siullerpaajulluni kalaallinik atuakkiorpoq. Tassa Issittumi ilisimasassarsiortunut peqataasarnini allaaserivaa. Taanna allaaserisaa Atuagagdliutini nangeqattaarluni saqqummertarnikuuvoq 1878-imi 79-imilu. Taanna allataa aamma nassiunneqarsimavoq nunatta kujataata naalagaanut Rinkimut. Taassumalu piukkussimavaa atuagaq taanna aamma tuluttut nutserneqassasoq. Taamaasilluni Suersap atuakkiaa aamma tuluttuunngorluni saqqummernikuuvoq. Taamanilu oqaatigineqarsinnaavoq Suersaq silarsuarmi imaluunniit nunarsuarmi killermi tusaamasaavoq. Kalaaleq immaqa tusaamasat siullersaat ilaat nunarsuarmi. Aa, taakkua ila alutornassusia, aamma nersornaatisisimavoq. The Arctic Medal. Tassa taamanikkut Hallip ilisimasassarsiornerani peqataareernermi kingorna taavalu sikumi saavigussaallutik Labradorimi avataani nassaarineqaqqaamik Amerikamut oqqunneqarput. Newfoundlandimi peqqaariarlutik taava aamma Washingtonimiissimavoq, New Yorkimiissimallunilu, tassa qaammatit marluk Amerikamiissimapput nunatsinnut oqqunneqannginnermini ilaquttanilu. Soorunami Amerikami pigamik aviisiliortunit allanillu soqutigineqartorujussuusimapput, tusaamasaaneqartorujussuusimapput, nersorniarneqartorujussuusimallutillu taavalu aamma taamani Amerikap præsidenterisaata nersorniarsimavaa nersornaammik tunillugu. Taakkua ajornaqaaq, alutornaq kalaaleq taamatut pineqarsimasoq, taamanersuaq. Tassalu atuakkiorsimalluni. Qeqertarsuarmi nulia toqusimavoq, taavalu kateqqissimalluni. Qeqertarsuarmi ukeereerami, Qeqertarsuarmiinnini nuannarisimagamiuk, taava immaqa aamma niuertup nuannarisimagamiuk Qeqertarsuarni atorfinissimavoq, taavalu ilaquttani Upernavimmiittut Qeqertarsuarnut nuutsissimavai. Kisianni tassa nulia Qeqertarsuarmi nooqqammerlutik napparsimalerluni 1881-imi toquvoq. Taava ukiup tulliani nuliaqqippoq. Juutittarujuk Qeqertarsuarmioq katissimavaa 1872-imi. Ukiup tulliani aamma piumaffigineqaqqissimavoq, tassa Nordenskiöld Avanersuarmut, Avannaarsuanut angalasimavoq, tassani Suersap piumasarisimavaa ukiissanngitsut. Taanna aamma malinneqarsimavoq, tassa aasaanerani tappavani angalasimapput taavalu Qeqertarsuarnut uteqqillutik ukiakkut. Tassa taamanikkut 40 sinnerlugit Suersaq ukioqalereerpoq. 1883-imi kingullerpaamik ilisimasassarsiortunut peqataaqqippoq tallimassaanik. Taavalu inuunini Qeqertarsuarmi ingerlassimavaa. Taavalu 1889-imi napparsimalersimavoq. Puallulersimagunarluni immaqa tigipeersimasoq. Taava tassa taamanikkut 1889-imi aggustip 11-anni toqusimavoq nappaaminik. Aa, tassa taassuma oqaluttuassartaa Suersap, Hans Henrik Suersaq. Paali, qujanarujussuaq aggersinnaagavit, taamaalilluta imaallaat Suersaq aamma oqaluttuaraarput. Qujanarlillu. Kalaallip nunarsuarmi tusaamasap siulliup ukiut 30-t iluanni arlaleriarluni ilisimasassarsiornernut peqataasarsimasup Suersap kuisikkami Hans Henriup eqqaaneqarnera ataqqinartuuli. Tusarnaarparsi Malininnguaq Markussen Mølgaardip 2016-imi aallakaatitassiaa kalaallit ilisimasassarsiornernut peqataasartut immikkoortut arfineq-aappaat.